Nangis membayangkan betapa kejam. Oh, tu kuat weh. Milai yo. Baiklah. Saro, saro samo tun gi yo. Nyon si kayo. Burung kayo si upan. Ui. Jaga aku ya. Be malem kemia lak meto, taci coa. Coa nege perkembangan idup e coa. Pogam mesoa kidik upan burung e. Oi, tu kenal sakidi ya pulo. Ayo, ade gam soalnya kabun ano, tu misal ade. Sayo. Oh, Tiwan. Kesi ko lalau mesoa kidik-kidik, ya guno nu kidik. Upan burung. Yo, ko dengan nama nak kesi ulang mesoa kidik ah. Ayo. Oh, nano nu kidik, Tiwan. Lak upan beei. Koyo nyo ano, upan burung, upan burung. Masonyo upan beei lak kidik. Ha? Gapa dak usuk mbau butut nu, sitan? Gapa dak usuk ne dah? Di butut ah, di butut bibia. Serai bae ngen mbau butut ne dah. Coa ma bibi anu ah. Ade ne dah. Ukuran ne bagi bero ah. Ada bero, ami ko mubiok bang cerak anu ah. Coa, ukuran ne bero pakai dio. Pakai gelingong. Coa. Besi. Pakai dio, kesi temadeak tu weh. Coa ku tinga Pepsodent, Pepsodent si ndak tu no. Kesi. Kusuk o. Teteak ku. Uku mujing nano. Patut nyo usuk nyo, embau bang cerak tu lean nah, embau butut nu ah. Bayo eh. Weh, satan lewat. Betai. Kelmen be malem kemia, lak meto taci coa gen, minyak motor coa gen. Au, malem kemia nyo dah, malem Jemat dah ame sembe malem kemia. Cin coa. Oi, dio ye mesoa upan kidik yo, lak mupan burung ko. Lak jemoa ke dapet tukar belanyo lawei be. Agar muka nya lawei rokok ne cokot tukua. Lek lah jaga dah selawei. Rela cam rokok utus selawei ukua. Kalau biak cinto ngen lawei eh. Weh, ka cinto. Ketenang. Ati nangis. Ni pun satan yo. Coa teak ku da, coa ku gabik di gine ah. Tok si lalau manio. Coa ke timoa ne coa. Woi, nadeak tepok dio. Ade awei makiti kabau ne die. Makok, makok, boh, harapan satu-satu lagi. Ada kambing. Kenanya pada, aduh, woi. Lawan kipok yo. Gesi sa gei o ti wat. O ipu wat. Ko o ti dio. Gesi sa oi na. Berubuk, berubuk kau ti. Tak sato anca. Lah, selesai kau dah. Cakap dah. Ro ta. Lak alek ki lah manio. Woi, satan ko lah no. Ibarat banyak ulah ko eh. Jangan banyak bacot ko. Maro ditulung, oi. Coa taro ku de. Lah, ka de ba kayo, coa ro ku temulung ko da. Kayo. Ro. Ka de yo. Biar ro usuh ku de sitan. Ro. Oi. Alah, hello. Sisi ulak no yo satan. Uku lak mulung ko. Mulung koi kai. Mulung koi kai, kero ulak dio. Oi, kai, kai, awak, Pak. Bagaimana kita buat ini? Tak kene dio. Tahu ku. Tolong, Tiwan. Uwei, kebarak bodong udi. Ade kuat ilo aku tecak kitab doa ne dia ya. Merasa oi tulung keme. Manusio dah dibacot ne, si bacot ku pio be. Lewat bisa apa itu ujung no dah. Ujung tok. Ah, tok lewat. Bodong o lah. Coa patut mulung keme. Semua, semua, semua gila. Namen ku di payak da. Ade bioa mineral tu, Wak. Cuma bioa apo rokok yo. Dio ulan gerubah kau. Di jalang ke belalang. Lak jalang ke belalang. Sit bong, ku cenat bong. Gero dah. Ya pada. Ade kuat bodong ngetela ah. Uku lambu nyo, ku siro nyo lan buah. Bu gesei. Belalang. La ilah ko ai ku bau nah. Coa ba upan ku. Gen lak idup. Lak idup si tanya bae. Au ah. Ko macam buki dik kah? Matoi ko. Coa upan ku da. Ani yo najo tu yo. Ko jahak nyesi ko. Emang kelakuan ku dewek da. Padeak ku nano, mai dapet belalang kulo tebong ko belalang. Cibak bodah. Uku coa namen negrai suan lah. Nyo, uku gi mengemuah, ade buah, ade mengemuah. Ha, kat dokter litak ku da. Uku litak. Aja aku ngei. Bioa mineral coa gen. Uku coa litak. Ko coa ikut tau anak ni. Cau, dio bodong. Si, gimana kayak bodong mana yo? Oh, oke aja. Lo 2012. Jo, tiga lo rayo uku de. Lak belau de, Wat. Nam belau taci coa gen. Tiga madak taci ku coa gen uku. Jo lo rayo pino ne de. Wai, sejulat tu gi bahas slow. Ipe kelako, bibir aku. Au, gi bahas slow begini yo. Kayak slow kelak kide ya. Jo, lo kulit pong je, nagihan batuan. Jo, sengkiat jatelok. Riang beko. Terus lo bae. Pisau jatelok. Misi pisau dio, dio bae. Lo lawei dio. Maling ko no. Masih maling. Kasih nagi ya, misi maling kau gini yo. Gini yo. Coa dapet, mana doso ko coa dapet na. Jauh, jauh dio. Si nanti mau bioa mineral. Temak bioa mineral pio kulo. Kulo ke bioa mineral. Jo kulo Utara ngangawan je. Lah ko dukut ade yo. Ke? Dio aku tuak ne. Ba, jak kami ko jangan cak itu, oi. Dah. Jangan cak itu. Jo, pada kelali ne. Misi coa gen cuti Melayau. Au. Cuti Jang. Ki dio tio, cuti ne dio na. Ade ko. Dio. Bak gi bodong ko yo bodong ne. Gesi ko cito-cito ne yo? Gesi ko cito-cito? Cak perkembangan idup cak cito-cito ne. Cak ku, oh, kulo menyelem, kulo sablalang. Kasi belalang rego dio. Belalang mah tebang ku om alwen, ko orang dak bae nak. Weh, anak bodong. Na, ko ge cito-cito coa? Polwan mek wah, neonyo na. Ye gi polwan kulo. Awak semanei. Polisi perempuan. Do'o ba awak semanei ko. O bawa kulo gi. Sai bae mi ka polwan kulo je pramugari. Ye sedok na. Udi duai yo bodong. Uwai te dah. Au ku lak coa. Lak dah. Ko lak, coa ko lak. Ku coa kulo buye ni ke ku te dah. Lak ko suang. Gesi mai polwan, awak semanei kulo. Gesi ke bani anu cito-cito ne. Cito-cito ko? Au. Uku lak sayo kulo motor belalang. Gesi cito-cito yo? Cito-cito ba au, uku ne yo lak jijai pengusaha sukses. Oh, cito-cito. Bodong mani ya. Bodong. Iso si gi gong bendera putiak. Do, mi program ilo mai yo. Gesi mai yo. 77 gesi tu ade. 77 gesi, 77. Iklan, iklan. Iklan ade ja? Hah? Iklan ja? O ba kalau asai ko ba, gesi cito-cito udi? Uku lak jijai dio. Lak jijai gesi? Jijai gesi bae ya. Lak, lak. Mana jijai gesi bae da, Wat, au. Lak ade perkembangan idup o. Coa tena perkembangan itu ko mesoa kidik tip bilai yo. O bae kulo motor belalang ano, coa dapet. Misi kelak perkembangan ano. Misi ulan nu ano. Uleak ko. Coa merenung ya, Wat. Lak meto malem miyah yo coa gen do'o, taci coa gen, minyak motor coa gen. Ite mbak pa'eak nio. Mete kulo coa gen, lak meto mai ipe? Sebelah dua belah te dah. Ko coa kulo kai mete. Ami kalau ade, ami unyo coa gen. Ko kidek o, jatelok. Awak kalau ne. Serai bae di duai keliak uku de. Samo-samo coa gen. Inu ade, nano ko wakai mesoa kidik dio no. Ade mete ko, kidik mete ko. Kasih kidik. Dibilang si ko mau. Ade mete ko trus. Cinta monyet, bena belalang. Cinta monyet. Tebuk yo. Papa, ade monyet ne keliak uku. Gero gi udi gi cinta ngen kidik, cinta ngen monyet, ngen lawei tu cinta-cinta. Ah, perang bahas cito-cito lah. Kulo meker pemeto ngombe. Oi, ipe ko? Lah, lah, lah. Alah, mai ipe ko? Ukir ki yo, kayo nu berdiri yo. Lah, kulo belek, ami ade lewat ngen belalang bae, kulo mau, kulo mencong. Lah, apa lo mencong? Oh, kulo belek dulu dah. Tunggu dah dio. Buat pemeto ngombe. Wah, wah. Wah, dio pramugari, wah. Pramugari.